Qanab'eej rutz'ihb'jiik eh ruq'orjiik taqe ruman i junija'iil pan Poqomchi' q'orb'al. Qilow ki'ib' ixib' oq rehtalil: tuutb'ees, ajaawb'ees, ak'unb'ees, ixq'unb'ees, anab'ees, xib'alb'ees, asb'ees, chaq'b'ees, ikanb'ees, ikaq'b'ees, uch' ihmamb'ees, ihmamb'ees, xikin ihmamb'ees, muxik ihmamb'ees, mamb'ees, k'enb'ees, xikin mamb'ees, xikin k'enb'ees, muxik mamb'ees, muxik k'enb'ees, ji'b'ees, ilib'b'ees, ehk'enb'ees, b'ahilb'ees, b'alukb'ees, atlib'ees. Qojtz'ihb'anoq pan Poqomchi', qojq'oroq pan Poqomchi'.